December tapan tiapu ngaolan awang pa me, hatüo Dimapur me yu-a yao ha she i ngohwante Dimapur Public Forum lan-o, hatüopa yu yaolak te iman-o monge yahyangki sheyangki, hangne she ma hatüo yu yaolak te tinpu jingne she, yu-a yonge nyat te nyenge, yaopu quality yetaopu, hüke quality yu yetaopu jingne she, yonge nyat nyengpu, ünepa ja meno, sosta mosta-o hüke ying ying yingpu jingne she, kahta nyu hatüo yonge tak ngaipeang ünepa ja meno, yu yaopu kaiye hatüo me revenue she inang, hatüo sokali te hanghipa yelak ngoiya pei, hatüopa yepu kaiye, hatüopa revenue kaiye, Naga kahtok me mapu development she melam pe, education sector she melam pe sector te hatüo promote ne meng hao. Üno mapu development jong lam hao hatüo phei mu ling hao she, hüke-a Dimapur me ngohpu Public Forum lan-e ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me sha-a numan-e photo ngeklak taowa, liver she inang hatüo mongphang yu yingpu kaiye mengpu, doctor ja hatüo yu yingpalan-e me nge ne she, üno imante üte ülak jingne she, hüke-a hatüopa photo kahtoknyu te iye yanpu hüke shingne tamnang, üno ngelak jingne inang. Üne-o, yu yingpu kaiye, shingemanpalan inang, taowa painkiller ja hei she inang, nang tension ngailak yeje, ngainappu tia yu yingyang shiyapu ngainappu nang tension la hüke ngohlak, tüokema yu meiyange ye use lak jingne shingemanpalan ipu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me Wokha district me hatüo, December taphei me peli nyih gari tepyange kahta ja toi kahta ja mei apu, hatüopa case me teman jing Deputy CM Patton ne ipu-a hatüopa te iman-e nanpu yoklak üne-o hatüo hüke-a hit and run hüke-a kahta toi tüoyange ke phat taipu te lo kaiye wanglam kih-e yonge action yahlak she ipu hüke china tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me Wokha district me phao meinyulan ngaiyange kahta nyuha tei lipu phante yaojong she melam phi, hüke-a mengwang she ipu hüke ngenang. Ünepa jam sokali te hatüopa tang me yong meiye leilak jingne, üno, hüke-a üne nyi she hükepu yemengpu yemenglak jingne she, hükepu te telak jingne sokalilan te, hatüo Wokha district me ngohpu kahtalan-e hüke-a request ne mengpu hüke china tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Dimapur Urban Council Chairman Federation lan-o hatüo Uttarakhand me pastor ja, Pastor Raju she minpu konyawe ngohwante, hüke-a Satya Sadhu she minpu hatüo shangkoyange ja meno hatüo shekeng te longtak-e shejang pei kahta, i-a Bangladesh kahta shinang Muslim kahta hüyangpoi o-o-e Hindu ne convert ne meng, Muslim ngohpu Hindu ne jeileipu te ipu convert ne mengpu je, hüke convert ne menge, hatüo pastor pa konyawe ngohwante, hüke-a nang kahwang-a hangkipu üno i-a ame pupu shi awa shi she hüke-a yonge question tonge yanaoki tongyang phei me, tenyih i-a, i ngohlak nyoi-a i-a lo kempu yangteki shaji i yin ngohlak jingne, awe organisation üno community lan kipu ite yamlak yin, yin okkema, i yinlak jingne she hüke jampha she, i yin jingne Hindi she lai phik ma ngepu, i yin jingne i shaji kümpa hahyupu, hüke ngepu hüke ngaopu hüke china tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, Uttarakhand me Tripura naoshe Chakma she, Angel Chakma she minpu naoshe te nyit te tuppe toipu jeng me, hatüo Uttarakhand me ngohpu Chief Minister, ngan lak peli haja pen me nyi khonga hüke-a phalak she, i-a hüke-a ipu hüke china tamnang. Üne-o, hatüo lipu naoshe te hüke-a justice phalak jingne she, i-a hüke janpu hüke ngenang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Aadhaar card hüyange PAN card link ne menglak hatüopa date ükümpa ngainyih 31st December she nang, hatüopa ngainyih last date she nang tüo jingne, aoshinne, hüke-a Aadhaar card hei PAN card link ne yemengpulan ngoiya pei hatüopa linglak jingne she, hükepu hüke china tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me, Uttar Pradesh me, koiha jeipu hatüo tik hüke-a liyang phei hatüopa, jing hatüopa mei, hahpu jingne she, hahyang hatüopa moja me hatüo hahyang phei me, hatüo hahpu kahtalan, kahta khonyi te ngoi she kui ha, jepu te kepnangpu tawai, rabies shepu. Hatüo kahta khonyi te ngoi she, tawai nok te peiyange, hüke-e, piji yahyangki she ipu, hüke china tamnang. Teapu ngaolan tat shepupa me, Russia me ngohpu President Putin ipu-a, Ukraine lan-e i ngohpu nok, hatüopa te, pom me, no yongla keplak jingne drone shepu kahta yeshotpe pu kempu wangpu lingkipu. Hatüopa keppu me, hatüopa 91 te ngoi she. Hüke shonyange, kep ne peipu tüote, Putin-e ipu-a Russia me ngohpu hatüopa yongla intelligence kaiye, air defense hatüopa yongla kaiye keppu me, keppu-e, yeiye, khongkümpu yei taiyangki she iwante, Ukraine jing President Zelensky ipu-a Russia lopu ja shao te mu lo ngohpu ki mu shao ke lopu ja. Ünepa jam üno, Ukraine te iman-e keppu hatüopa katilak jingne she, hüke, ipu ja she, yo, Zelensky ipu hüke china tamnang. Ünyu, tüoyang phei me, America jing President Donald Trump-e, Russia President Putin-e hüke ipu jayange, Donald Trump-o, Ukraine te yonge mongshih-e ngohyangki shepu hatüo shingne tamnang. Yapu ngaolan tu shepupa me, North Korea lan-e, iman lingpu hatüopa missile, hatüo yonge test ne mengpu hatüo shingne tamnang ünyu. China lan-o, Taiwan te nyamshaolak jingne, üno Taiwan mong minshui kene, üno nyamshaopu ne, hatüo Taiwan shong mepu, hatüo yengjing me. Hüke-a military drill she nang hatüo hokwante hangke keplak, üno yenglen hangke yiplak, üno hokwante hangke keplak, üno wangpulen hangke hokwante pulak, hatüopa yonge ngengange iman training ya-e Taiwan shong te opu nyoijing, hatüopa yengjing me hüke-a military drill shepu hüke yahyangki shepu hüke china tamnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, hatüo Iran hüyange jam, hatüo Iran lan-e nuclear, hatüopa bomb, atom bomb, hatüopa lingpu jeng me, Israel hei üno USA nyi jemyange, hatüopa te üni-a hükepu taling she iwante, hatüopa Iran lan-e ipu-a hatüo iman-e nuclear bomb lingpu iji hüyangpoi hatüopa. Hanghipa missile iman country jingne lingpu defend ne menglak jingne hatüopa missile lingpei she iwante. Nuclear jing missile lingpei she iwante. Tüopa-o taling she iwante, Iran me ngohpu kahtalan, Iran me ngohpu woipalan, mong te yemeipe ngaopu hüke china tamnang. Ünepa jam, tüote, iman-e yemongpe, iman-e üno, hatüo USA yange jam üno, Israel lan ngaopu yejaipe ngohkema üno, shao te phüp mengpu ke-a, bomb phüppe, hatüopa hanghipa, bomb yongla lingjing ngoipe hatüopa phüppe menglak she, USA lan-e nyamshao-e hükepu china tamnang. Teapu ngaolan pen me ja shepupa me, Thailand hüyange Cambodia nyi, hatüowa Cambodia shepu country ja ngohnang, Thailand-o country ja ngohnang, India kihpu, hatüo nyi hokpu, hokyang phei me, tenyih, imnyi hüke-a, jingmei wangmei jingne sign ne taimengyangki shepu, hüke china tamnang ünyu, hüke sign ne mengyang phei me Cambodia lan jing drone, hatüopa Thailand jing kahtok, hatüopa wang me pupu jingne she Thailand lan-e hatüopa te mong te yemeipu ngaowante, Cambodia lan-e iman jing hatüopa drone-a Thailand kahtok te pu-e yekem she iman-e hüke-a lanpu hatüopu china tamnang. Teapu ngaolan pen me ja me New Year jing hatüopa salam shonpu. So, English ngao me greeting shenang, hatüopa message shonpu, offer she melam phe New Year min me hüke shonpu, yeshingpu kahtalan-e shonpu hatüopa link, hatüopa download ne yemenglak jingne she, shinge manpulan-e hüke nang, ünepa jam. Unknown number, yoiye jiji ashingpu number üla me peiyange, 21, üno 61. Ta phei me ja, ünepa jam trim ja phei me ja. Te shingtüoh she ikema, ta shing she, shinge manpalan-e hükepu ngenang. Hatüopa 21 61 te shingkema, nang jing call forward ne menge, ülaopa kahta phei, ngai nyih nyih, nang te call ne menge pe ülaopa kahta tonpu, tonpu oklak nange yeshingpe iman tei ngao taiye, nang jing bank account kihpu no shemlam pe nang jing privacy hüke-a iman-e hack ne meng nok she, shinge manpalan-e hüke-e teingao phapu hüke china tamnang.